دروت ءُ دراہ بات شرپمندیں چاروک گوشداروکاں، من آں اسحاق خاموش۔ ہر ہند ءُ جاگہ نشتگ ات، وش ءُ دراہ سلامت بات ات، امروز ءِ بہار ءَ بات ات، گم ءُ گڑتی مگندات ات۔ دوستاں، مرچی ما یک نبشتانکے نیمگ ءَ رویں کہ آئی ءِ نبیسکار انت اے آر داد۔ آئی ءَ کہ استیں سید ءُ غالب ءِ سرا یک باز جوانیں نبشتانکے نبیستہ، ما لوٹیں کہ آئی ءَ گوں شما شنگ ءُ تالان بہ کنیں۔ داد نبشتہ کنت کہ اے نبشتانک ہمے جوزہ ءَ کہ استیں سازگ بوتگ کہ باز مردم زانت یا پہ نازانتی یک ءُ دومیگ ءَ گوں چچو نزیک بنت، بلکیں باز برا ہمے گندگ بیت کہ چندے مردم نہ ایوک کہ استیں ڈیل ءُ بالاد، رنگ ءُ دانگ ءَ ہمرنگ بنت، بلکیں آیانی نند ءُ پاد ءَ پگر ءُ سسا ہم یک وڑیں بنت۔ پگر ءُ سسا ءِ ہمرنگی بلکیں چندے جاورانی حساب ءَ چو بہ بنت، بلے رنگ ءِ کہ استیں ہمرنگی جیڑگ لوٹیت۔ اے ہمرنگی ءِ تہا سان ءُ اثر ہم کہ استیں ہوار انت۔ رنگ ءُ اثر زیرگ مئے گورا کہ استیں باز بنام انت۔ ہر کس ءَ جست کن کہ استیں، بلے کہ ہزار مردم ءَ چہ رنگ ءُ سان زرتگ ئے۔ آ ہمے گوشیت کہ من کس ءَ چہ اثرمند نہ آں، بزاں من کس ءَ چہ اثر نہ زرتگ۔ باریں ایشاں کئے ونتگ ءُ چشیں گپ دل ءَ جاگہ داتگ اش۔ یک کسے نامداریں ندکارے ءَ وتی گلگداری ءِ تہا ہمے گپ جتگ ات کہ من کس ءَ چہ اثرمند نہ آں۔ نی کسے ایشی ءَ کہ استیں جست بکنت کہ ہمے لچہ ءُ آزمانک کہ تو نوشتگ ءَ، ایشی ءِ بنلاد یا بنیاد کہ استیں ایر کنوک تو بیتگ ئے یا ترا چہ پیسر کسے ءَ ایر کتگ؟ اگاں انچوشیں گڑا یک حسابے ءَ ما دراہ اثرمند ایں، ما دراہ یکے دومی ءَ چہ کہ استیں رنگ زرتہ۔ رنگ ءُ اثر زیرگ شریں مانا ءُ بزانت ءَ من ایشی ءَ کہ استیں ردیں چیزے سرپد نہ باں۔ ءُ من یک ابرمی چیزے ایشی ءَ سرپد باں۔ داد گوشگ ءَ اے گپ ءَ۔ آ گوشیت کہ اگاں صبا دشتیاری سید ہاشمی ءَ چہ اثرمند مہ بوتیں، آئی ءَ اینچو کار نہ کتگ ات۔ سید چو راہدربرے ءَ ہر گام ءَ آئی ءِ راہشونی کنان ات۔ سید اگاں مصری ندکار کہ استیں طہٰ حسین ءَ چہ اثرمند مہ بوتیں، ءُ ملا حافظ ابراہیم ءَ طہٰ حسین، اے دوئیں کور بوتگ انت، نہ گوشتگ ات۔ اوشو رجنیش کہ مئے بازیں مردماں آئی ءِ گوشتانکانی کہ استیں رند ءَ کہ استیں ہمے گوشتانک کہ استیں نبیسگ بوتگ انت۔ وانگ ءُ اشکنگ ءَ پد آئی ءِ گپاں بگندے ما رد سرپد بیتگ ایں۔ ہمے سرپد بیتگ ایں کہ مارا کس ءَ چہ اثرمند بیگی نہ انت۔ بزاں آ بزان انت کہ پنچ سال، نامداریں تب زانشتکار ایڈلر ءِ گوشگ ءَ آئی ءَ سند ءَ کرتگ ءُ دیستگیں دراہ مئے نزانشت کہ استیں لاشعور ءَ نشتگ انت، پراموش کنگ نہ بنت، داں پیری ءَ مئے ہمراہ انت۔ ایشی ءَ دین ءُ نیکراہ، ربیت ءُ دودمان ءِ حساب ءَ اگاں ما بچاریں، ہر کجا کہ ما پیداک بوتگ ایں، ہمود ءِ پگر ءُ سسا یک نہ یک رنگے ءَ نویسگ ءُ گپانی تہا سر کش انت، وتا کہ استیں پیش دار انت۔ ہمے اوشو ہم ایوک نہ انت۔ آئی ءَ باریں چچو زانتکارانی موسم گرم ءُ سرد کہ استیں آپ زرتگ، چرہاں چے وتا رجنیش کتگ۔ جی کرشنا مورتی، راسپوٹین، بدھا، خرجنی کہ نامداریں روسی تب زانشتکارے، دگہ بازیں نیکراہی ءُ شاہزانتیں مردمانی لیکہاں چہ اثرمند بوتگ۔ رودرتک یا مشرق ءِ شعر ءُ لبزانک، زند ءُ ربیدگ ءِ تہا یک منفرد، بزاں یکتا یا منفرد بوگ ءَ چہ گیش ہمے چارگ بیت کہ تئی گورا کہ استیں ربیت ءُ دودمان ءِ چونیں رنگ ءُ داب است انت۔ مانند ما باش یا مچ، مچ ءَ گندیت رنگ زیریت۔ یکتا بوگ ءِ گپ کہ استیں ہا روئے شت یا مغرب ءِ آرتگیں پگر ءُ سسائے، بلے ہودا ہم کس ایوک ءُ یکتا نہ انت۔ یکتا بوگ زند ءِ کازماس ءَ وتی رنگ ءَ کہ استیں جتا چارگ ءُ مارگ ءِ مانا ءَ زیرگ بیت۔ کس وتی سرا نہ ٹونڈتگ، نہ ترکتگ ءُ در نیاتکگ کہ آئی ءِ گورا کسی رنگ ءُ داب مہ بنت۔ ضرور یک نہ یک جاگہے ءَ چیزے رنگ زورگ بوتگ۔ الم یکے ءَ چہ یکے ءَ اثر زرتگ۔ دیما کہ روان کنت پدا وتی جاہ ءُ راہ ءُ کشک ءَ درگیجیت۔ یک برے ءُ اثر زیریت۔ مست توکلی ہم ہمے ربیت ءِ کسے شاعر بوتگ۔ آسے کلان ءَ بالتگ۔ مست توکلی گوشی، آسے کلان ءَ بالتگ، شے عیسیٰ ءَ دست تاپتگ، جام درک ءَ پر اپ کتگ، جام درک ءَ پر اپ کتگ، من دی ہوار ءَ نشتگاں۔ یا من دی حدیثاں گون دائیں۔ چوش ہم گوشن۔ ٹی ایس ایلیٹ ءِ کسے لبزانکی ہما کسے ربیت ءِ، ہما لٹریری کسے ٹریڈیشن ءَ ما بگندیں، آ ہم ہمے گپ ءَ کنت کہ ما چہ وتی ربیت ءَ پیداک ایں۔ او ہرچ جوانی مرچی کسی ءِ کسے یکتائی بیت، بندرا اے رنگیں کمال ءَ ما وتی پیرینانی گورا دیست کنیں، وتی کماشانی گورا کسے دیست کت کنیں۔ اردو شعر و ازم ءِ ردا ما بچاریں، غالب بنگیج ءَ چہ بیدل ءَ کنت، عبدالقادر بیدل، 15 سال ءِ عمر ءَ آئی ءِ دل ءَ کسے ہست، آئی ءِ پیما آئی ءَ گوشگی انت، آ عبدالقادر کسے بیدل انت، ہمے رنگ ءَ اقبال انت۔ نوکیں دور و باریگ ءَ میراجی ہم کسے، آ کسے شارل بودلیئر ءَ چہ نہ رکتگ۔ بلوچی ءَ پازل ءَ بزیر کہ سید ہاشمی آئی ءَ ہمے رنگ ءَ لوٹوک انت کہ ہر کجا کسے شریں شعرے بگندیت، گوشیت کسے ملا پازل ءِ شعر انت۔ عبداللہ قہار ءِ نام ءَ گل خان نصیر ءِ کسے گوشگ ءَ قہار ءِ شعر، گل خان نصیر ءَ گوشتگ کہ عبداللہ قہار ءِ شعر، اے نامداریں شعر کہ کوہنگ ہے کوہیں کلات، کوہنگ ہے کوہیں کلات، کسی پت ءِ میراث نہ انت، ما گوں سگاراں گپتگ انت۔ سید گوشیت، اے فاضل ءِ کسے شعر انت۔ راستی ہمیش انت کہ آ نیمگ ءَ انی نہ رویں کہ دگہ بنگپے ءِ سرکشی۔ گل خان ءَ اے شعر کسے دگہ شاعرے ءَ داتگ و ہمے گوشتگ کہ اے قہار ءِ شعر انت، بزاں عبداللہ قہار ءِ شعر انت۔ گل خان نصیر ءَ وتی کتاب ءِ تہا نوشتگ۔ ہمے اثرمند بیگ ءِ گپ ءَ کمے دیما براں کہ ہر نامے ءِ پشت ءَ دگہ نام و ربیتے لازم بیت۔ کس بے ہچ نہ کہ وتی جند ءَ چہ یکتا و گستا بہ بیت۔ پازل ءِ جند ءَ بزیرے، آ باز جاگہ ءَ گستے شے مرید ءَ چہ اثرمند بیتگ۔ ما کہ پازل ءِ شاعری ءَ چاریں، شے مرید گوشیت کہ گمزدی بارے من چمے ہجراں کپتگاں۔ گمزدی بارے من چمے ہجراں کپتگاں، گم منی باز انت، مارم و داروگی نہ انت۔ گم منی باز انت، مارگ و داروگی نہ بنت، نہ جڑش زیرنت، نہ دو دنتانش چست کننت۔ نہ جڑش زیرنت، نہ دو دنتانش چست کناں، و لیڑوش جدریں پہ دلے ناکامی برنت۔ او ہمے تجسیم، ایشی ءَ پہ بلوچی ءَ چوشیں گالبندے نیست، بلے مرچی باندا کارمرز بوگ ءَ مردم گونگی، مردم گونگ۔ بزاں بے ساہ و بے جانیں چیزاں انسانی صفت و جوزگ بکشگ و درشان کنگ۔ چونکہ شے مرید ءَ کستے گم بیان کتگ۔ پازل ءَ نہ ایوک ءَ شعر ءِ پدگوانک زرتگ، تجسیم ءِ ہنر ہم کستے آئی ءَ زرتگ۔ پازل گوشیت کہ شپ چہار پاس انت، گم چہار قسم ءَ گون انت۔ شپ چہار پاس انت، گم چہار قسم ءَ گون انت۔ قسمے چہ یعقوبی حیالاتاں زیات تر انت۔ قسمے چہ نوک سجیں کڑی سنداں تیز تر انت۔ و قسمے چہ گرانباریں گراباں سنگین تر انت۔ اے کستے فاضل وتی شعر ءِ تہا گوشتگ۔ ادا ایشانی ازمی کسے تپاوت ءِ گپ نہ بیت۔ دوئینانی، دوئیناں کستے گم ءَ را تجسیم نویسی ءَ چہ کار گپتگ و درشانتگ۔ اثرمند بوگ یک مزنیں کستے درچے کہ ہر کس چہ یک و دومیگ ءَ اثرمند انت۔ و ایشی ءِ کستے، ایشی ءِ نزوری و عیب ہما وہد ءَ گوشگ بیت کہ کسے داں پیری ءَ ہم وتی راہ ءَ کسکے کستے مگیشی۔ گڑا تو گوشت کنے کہ ہے پرائی ءَ کہ استیں کہ بیان وتی گپاں نزکاریں و سید و مرزا غالب ءِ سرا کمے گپ جنیں کہ دوئیں وتی دور و باریگ ءَ چہ پیش ءَ دو انچیں استاداں چہ کہ استیں اثرمند بیتگ انت کہ مرچی ہم آیانی ازم ءِ بستار تشے ہم اے کپ و ہا کپ کہ استیں نہ بیتگ۔ غالب چہ بیدل ءَ اثرمند انت۔ غالب کہ استیں چہ بیدل ءَ کہ استیں اثرمند انت۔ او سید ہاشمی چہ فاضل ءَ، چہ بنگشا داں آسرا ہر باری و دورا، چہ بنگشا داں آسرا ہر باری و دورا، فاضل ماں گہیں لچہ گوشاں سالار۔ ہمے رنگا ماں اردو ءَ کہ استیں عبدالقادر بیدل کہ آئی ءِ زمانگ 1644 تا 1720 انت کہ تا گڈسری عمرا غالب ءَ گون انت و آئی ءِ ازم ءَ وتی کہ استیں راہشون سرپد بیت۔ غالب چہ کسانی ءَ آ کہ استیں عبدالقادر بیدل، بیدل آئی ءِ پنام بیتگ، چرائی ءَ اثرمند بیت۔ بیدل ءِ دو چیز ءَ چہ آ اثرمند بیتگ۔ یکے ہمے کہ بیدل آزات تبیں مردمے بیتگ، آزات طبیعتی ءِ مردم بیتگ۔ و گوشگ ءَ چک و پد ہم نہ بیتگ کہ غالب ہم وت ہم ہمے پیمیں کہ استیں مردمے ات۔ غالب ءَ کہ بیدل ءِ وانگ و سرپد بیگ بندات کت، گڑا یک چیزے آئی ءَ وتی و آئی ءِ تہا دیستگ ات۔ یکے ہمے کہ دوئیں تب و ہیل ءِ حساب ءَ کہ استیں یک اتنت۔ آ تب چی ات؟ آ تب ات وتی کہ استیں استاکی و آزاتی ءِ منگ، عزت و بوہیری ءِ حیال، دومی اے دگراں چہ وتا کہ استیں گستا کنگ۔ بیدل ءِ اے شعر ءِ تہا آئی ءِ تب گندگ بیت، آئی ءِ تب ءَ کہ استیں ما دیست کت کنیں۔ از هیچ کس نیم صله اندیش بیش و کم، مداح فطرتم نه ظهیرم نه انوری۔ فیض بیدل، ڈاکٹر عبدالغنی۔ اے کہ استیں اے کتاب ءَ، اے تاکدیم 60 ءَ کہ استیں نبشتہ۔ غالب وتی تب ءَ گڑا چو درانگازی، آ گوشی کہ اسد ارباب فطرت قدردان لفظ و معنی ہیں، اسد ارباب فطرت قدردان لفظ و معنی ہیں، سخن کا بندہ ہوں لیکن مشتاق تحسین کا۔ اے کہ استیں آئی ءِ شعر۔ او غالب ءِ بیدل ءَ گوں دگہ دوستی ایش ات کہ درکسانی ءَ آئی ءِ ازم ءِ شاہگانی ءِ دیوانگ ات، آئی ءِ منوک ات۔ یکے بیدل ءِ شعر و ازم ءِ شاہگانی ات و دومی ایش ات کہ دوئیں کہ استیں تورانی کہ استیں پشپد و اوبادگ اتنت۔ دوئینانی پت و پیرکی کار و کسب سپاہگری، سپاہیگی، بزاں ماں جنگ ءَ سپاہی بوگ ات۔ او سید ہاشمی ءَ گوں فاضل ءَ کہ استیں کٹمی نزیکی نہ بوتگ، یکے ءَ وتا کہ استیں رندے گوشتگ و دومی ءَ کہ استیں سیدے۔ سید ءَ گوں فاضل ءَ دوستی ازم و شعر ءِ نزیکی و دوستی ات۔ آہوں چو کہ استیں غالب ءَ فاضل ءَ وتی ازم ءِ راہشون سرپد بیت۔ چونکہ غالب بیدل ءِ مانا شاہگانی ءِ منوگر بوتگ۔ اسد ہر جا سخن نے ہر طرح باغ تازہ، اسد ہر جا سخن نے طرح باغ تازہ ڈالی، مجھے رنگ بہار ایجادی بیدل پسند آیا۔ سید فاضل ءِ ازم ءِ اے حساب ءَ منوگر انت۔ پہل بکنیں۔ اے گال انت گسد گواریں بزانتش بلے پہنیاں۔ اے گال انت گسد گواریں بزانتش بلے پہنیاں۔ گپتار بہارگاہ چو مسکا زریت دیجار۔ اگاں غالب بیدل ءَ وتی کتہ کاری و تجربت ءِ ردا راہدربر ہیال کنت کہ مجھے راہ سخن میں خوف گمراہی نہیں غالب، مجھے راہ سخن میں خوف گمراہی نہیں غالب، عصائے خضر صحرائے سخن ہے خامہ بیدل۔ گڑا سید ماں وابا فاضل ءِ گندگ ءَ پہ وتا بشارتے سرپد بیت۔ و دوشی شکلیں وابا ملا فاضل اوں دیستگ۔ دوشی شکلیں وابا ملا فاضل اوں دیستگ۔ و پرچا گال و گپتارانی گسد نگواراں، پرچا گال و گپتارانی گسد نگواراں من؟ او غالب گورا کہ استیں 18 سال آئی ءِ عمر بیتگ، بیدل ءِ دو مثنوی، محیط اعظم و طور معرفت ایر بیتگ انت کہ آیانی سرا 1231 ہجری، بزاں 1815 عیسوی ءَ استیں غالب ءِ جند ءِ مہر جنگ بوتگ۔ و کسانی ءَ غالب ءِ دل و مجگ ءَ نشتگیں کہ استیں بیدل داں پیری ءَ کہ استیں آئی ءِ ہمراہ ات۔ بیدل ءِ جند وت ہندوستان ءَ کہ استیں فارسی زبان ءِ بزاں نوکیں یا جدید کہ استیں شاعرے ات، آئی ءِ نوک بیگ کہ استیں اش ات کہ آئی ءَ فارسی ءِ شاعرانی رہبند نہ زرتگ ات۔ بیدل ءَ وا فارسی زبان ءَ شعر گوشتگ ات، بلے برصغیر و ایران ءِ فارسی شاعری ءِ منوگر نہ بوتگ۔ آئی ءَ راجی شاعر ءِ نام کہ استیں افغانستان و نیامی ایشیا ءَ کہ استیں دئیگ بوتگ۔ آئی ءَ گوستگیں درائیں شاعر کہ استیں ونتگ اتنت، بلے آیانی راہ و کشک ءَ کہ است نہ شتگ ات، آئی ءَ وتی یک راہے اے گپ ءَ ناصر عباس نیر وتی کتاب کہ است جدیدیت اور نوآبادیات ءِ کہ است تاکدیم 78 ءَ کہ است نبشتہ کنت۔ ایرانیاں ہم یک وھدے آئی ءَ ارزشت نہ داتگ ات و آئی ءَ بیدل دہلوی گوشتگ ات۔ نوں ءَ کہ است ایران ءَ آئی ءِ بازیں دیوان و کلیات کہ است چاپ و شنگ بوتگ۔ غالب کسانی ءَ کہ است دہلی ءَ چہ آئی ءِ بازیں کسہ اشکنت و آئی ءِ لوٹوک بیت۔ بیدل ء کسہ لوٹوک بیت، آئی ء کسہ اشکنت۔ طرز بیدل میں ریختہ کہنا، طرز بیدل میں ریختہ کہنا، اسداللہ خان قیامت ہے۔ 1815 یا 1816 مرزا غالب آگرہ ء چہ شاہجہان آباد ء کیت۔ آئی ء 10 یا 11 سال ء عمر ء کسے شعر گوشگ بندات کتگ ات۔ گلاب خانہ، آگرہ، آ وھد ء زانشی بنجاہی ات۔ ہما دور ء، ہما زمانگ ء، چونکہ نسخہ حمیدیہ چہ زانگ بیت کہ آئی ء شاعری ء بندات کسے بیدل ء پدگیری ء چہ کتگ۔ و ہمے آگرہ ء بیدل ء گوں آئی ء مہر و ستک کسے گیش بیت، ودیت۔ ہمے دور ء گوشتگیں آئی ء شعر ء چہ زانگ بیت کہ بیدل ء سرا آئی ء ستک و مہر چہ کساس ء ات۔ مطرب دل نے میرے تار نفس سے غالب، مطرب دل نے میرے تار نفس سے غالب، ساز پر رشتہ پئے نغمۂ بیدل باندھا۔ بیدل ہمے دوستی کسے لاچار کنت کہ آئی ء دیرہ ء بروت و بگندیت۔ شاہجہان آباد ء کہ روت، آ واھگدار بیت کہ بیدل ء قبر ء بگندیت۔ گڑا گر ملے حضرت بیدل کا خط لوح مزار، گر ملے حضرت بیدل کا خط لوح مزار، اسد آئینہ پرواز معافی مانگے۔ بیدل ء قبر گار بیتگ ات، نوکیں قبر خواجہ حسن نظامی ء کہ 1914 ء پدا بستگ۔ گڑا کسے سید ہاشمی ء گاں حساب ء ردا فاضل و غالب ء بیرانی ء سال کسے سک دور نہ انت۔ غالب 1869 ء بیران بیت۔ سید چو نبشتہ کنت کہ ملا فاضل کے لوح مزار کے مطابق وہ 1270 ہجری میں وفات پا گئے، جو تقریباً 1862 میلادی کے برابر ہوگا۔ سید کسے اے گپا وتی کتاب بلوچی زبان و ادب کی تاریخ ایک جائزہ کسے 1986 ء چاپ بوتگ، آئی ء تاکدیم 90 ء نوشتہ کنت۔ سید ہاشمی ء گوں فاضل ء ستک و دلبستگی کسے انگر و ترونگل ء سید ء اولی شعری دپتر ء چہ پیش بیت۔ انہوں نے دسمبر، پہل بکنے، انہوں نے دسمبر 1950 میں بلوچی کی پہلی غزل کہی۔ اے گپا سید، صبا دشتیاری کسے سید ہاشمی شخصیت اور فن ایک کتاب، کسانیں کتابے، تاکدیم 27 کسے ہاں نوشتہ ہے۔ 4 سال پد کسے سید ملا فاضل شوہاز ء در کپیت، مند ء روت۔ اور میں فخریہ کہتا ہوں کہ اس دور میں سب سے پہلا شخص ہوں، سید گوشگا ہیں، پہلا شخص ہوں جس نے ملا فاضل کے مزار پر سب سے پہلے حاضری دیا، اور یہ 1954 میلادی کا سال تھا۔ بلوچی زبان و ادب کی تاریخ ایک جائزہ ء تہا ہم کستے اے گپا سید ہاشمی وت کستے نبشتہ کنت کہ ما اولی مردم کہ فاضل قبر سرا شتگ۔ اے گپا ہم سید راست کنت کہ فاضل گرمپک نادراہیا بیران بوتگ، بلے رندے مردماں کستے، بزاں فاضل قبر شک وانگا ردی کتگ و وتی نبشتانکانی تہا ہمیں نوشتگ کہ آ نیم سر نادراہیا کستے بیران بوتگ، حالانکہ آ نیم سر نادراہیا بیران نہ بوتگ، یا گرمپک نادراہیا بیران بوتگ۔ سید نوشتہ کرت کہ ملا فاضل کی وفات کے بارے میں ہمارے چند دوستوں نے ان کے مزار کی زیارت اور خطبہ پڑھ کر یہ لکھا ہے کہ ملا فاضل کی موت نیم سر یا درد شقیقہ کے مرض سے واقع ہوئی ہے، لیکن یہ قطعاً صحیح نہیں ہے۔ ان حضرات نے ملا فاضل کے مزار پر حاضری دینے میں بڑی دیر کی تھی۔ اے گپا ہم کستے آ وتی وہی کتاب تہا کستے نوشتہ کنگا ہیں۔ ہمیں کہ فاضل زیارتا کستے شتگ انت، اشاں چہ یکے عبداللہ جان جمالدینی ات۔ آئی وتی سفر نبشتانک دروشما کستے نبشتگ۔ ایشی رجانک نوکیں دورا کستے 1967 ملک محمد پناہ کرتگ۔ ملا فاضل ولد چاوش بروز دوشنبہ بعلت بیماری نیم شہر، بزاں نیم سر، نوکیں دورا نیم شہر کستے نبشتگ۔ سید ہاشمی فاضل شک دزنوشت و بوتا کستے شاہ لچکار پدی تاکا کستے شما دیست کت کنے کہ اودا آیا نوشتہ۔ سید ہاشمی شعری کتاباں چا گوں فاضل ء مہر و نزیکی زانگ بیت، چونکہ برتکگیں بیر آئی چہ گندگ بیت۔ اے کتاب ء نام کستے فاضل شعری جوڑشتے کہ آئی شعرا چا، اے شعرا چا زورگ بوتگ کہ آئی ما ہمے شما دیما واناں۔ زیر منی زپتیں پوپل و ہیراں، باڑہی بنگ و برتکگیں بیراں۔ اے کستے شاہ لچکار کہ ملا فاضل کتاب سید ہاشمی کستے پٹ و پول کتا، اے تاک 90 ء سرا نوشتہ۔ سیمی شعری دفتر انت تراپکونیں ترمپ، نہ ایوک ایشی ء سید ء جوڑش زرتگ، بلکہ فاضل ء کستیں ہما کہ شعر ء ہوں سری تاک ء دیما نوشتگ کہ ایشی ء ما سید ء نیمگ ء چہ فاضل ء نامداد کستیں سرپد بوت کنیں۔ تراپکونیں ترمپ ماں گل ء دیما، تراپکونیں ترمپ ماں گل ء دیما تروتگ۔ تراپکونیں ترمپ ماں گل ء دیما تروتگ۔ و ہمے تراپکونیں ترمپ ء کستیں شعری ء تہا آ فاضل ء پہ وتا اوست و امیت ء سرپد بوت۔ آنل ء اوست و فاضل ء دیوان، آنل ء اوست و فاضل ء دیوان، زندگیں روچاں گوں من ہم زاناں۔ تراپکونیں ترمپ کستیں سید ء کتاب ء، آئی ء تہا تاکدیم 54 ء شما اے شعر ء سید ء فاضل ء جوڑشتہ، بزاں تراکیب چہ وتی تراکیب ء چہ سئے کتاب ء نام ایر کتگ، تراپکونیں ترمپ، برتکگیں بیر و گسدگوار۔ سچکانیں کہ سسا ہے شعر یا چہ زانگ بیت کہ آ فاضل ء پہ وت چونیں مستاگ و بشارتے سرپد بیت۔ دوشی شکلیں وابا، دوشی شکلیں وابا ملا فاضل اوں دیستا۔ دوشی شکلیں وابا ملا فاضل اوں دیستا، پرچہ گال و گفتارانی بسد نگواران۔ و سید ہاشمی مندا ایوک یک مردم یک قبر شوہازگ و زیارتا نہ روت، بلکیں یک مزنیں استادیں شاعری ء گوں وتی مہر و دوستی ء من وتی ارواہ ء گرنچ دیگ لوٹیت۔ فاضل ء گوں آئی ء وشمندی و ستک ء مستریں درور اش انت کہ آئی ء شالا چکار ء نام و پہ نامی داتگ۔ اے شالا چکار کستن سید ء پر بستہ۔ غالبا وتی مثنوی باد مخالف ء تہا بیدلارا قلزم فیض و محیط بے ساحل گوشتگ۔ سید ء فاضل ء نیلبومیں زر گوشتگ۔ سید وت ہم غالب ء مزنیں منوگرے بیتگ، آئی ء گوشگ ات کہ اے غالب انت کہ مرچی اردو زبان ء آریپی و بوہیری رستگ۔ بے راج و گس و نام و ہزار جودیں زبانے، بے راج و گس و نام و ہزار جودیں زبانے چہ غالب ء پلگارگاں آریپ و شرپدار۔ اے شعر ء شما گسدگوار ء تہا دیست کت کن ئے، تاکدیم نو ء سرا۔ غالب ء گورا اگاں بیدل محیط بے ساحل، قلزم فیض ایں، گڑا سید ء گورا پازل مانا ء بے گوازیں زرے۔ فاضل ء ازم ء مزن پہناتی ء بارہا چو گوشیت، سید گوشیت کہ یک گالی ء نیلبومیں زرا، یک گالی ء نیلبومیں زرا بے وس انت سسا، یک گالی ء نیلبومیں زرا بے وس انت سسا، ہر گالی ء گیشوار ء دگہ دفترے پکار۔ او گوں پازل ء گالاں گہیں گلباگ، گوں پازل ء گالاں گہیں گلباگ تئی لچہ۔ گوں پازل ء گالاں گہیں گلباگ تئی لچہ، بے پازل ء چو گیدگ و چو بون چو پتار۔ سید ء سرجمیں درے گسدگوار ء ایوکا پازل ء کستیں ساڑاگ ء کستیں نبشتہ کتگ۔ غالب ء گورا اگاں بیدل مانا ء بے بردیں زرے، سید ء گورا اگاں پازل ء بکشے، بلوچی ء بیدے پتاری ء کستیں دگہ ہچ سر نہ۔ سید و غالب ء نزیکی ء دگہ ہوں بازیں پہنات انت۔ کسے بلوٹیت سرجمیں کتاب ایشانی ہمرنگی و یکرنگی ء سرا نوشتہ کت کنت۔ دوئیناں شاگرداں باز بیتگ انت۔ و غالب ء شرتریں شاگرد مولانا حالی ء کسنا گوشگ بیت کہ آئی شاگرد حالی ء یک وہدے ء غالب ء سرا باز نوشتگ و رند ء مردماں آئی ء رنگ و داب، کرد و کنش، تب و میل ء بارہ ء کسے سرپدی داتگ۔ بلے سید ء شاگرداں چہ یکے ء سید ء بارہ ء چوشیں چیزے نوشتگ نہ کتگ کہ آنی نوشتگیں ء چہ سید ء جندی زند ء بارہ ء سرپدی برسیت۔ شربنداں، اش ات مئے مرچیگیں سرحال کہ اے آر داد ء کسے نوشتہ کتگ ات۔ شما اگاں مئے چینل سبسکرائب نہ کتگ تو الم سبسکرائب بکن ات، آؤکیں مراگش ء وتی کستر اسحاق خاموش ء موکل بدیت، پاکیں ہاوند ء میار باوت۔